Emilia, t'acuerdas cuan mamá nos feba aquers millazos que meteba en medio el millazo, el feba na liena, abaixo, no fogaril? No fogaril, sí. T'acuerdas? Sí. Feba, l'abriba per medio la torta, que era del millazo, meteba allí manteca. E la manteca la febamos de la let de las vacas. De las vacas, se espintaba la let, e dempués febamos la manteca en el masadet o en el bot, que tenenos un bot que yo trayebe la let de Brinyas, t'acuerdas? Sí, que tú tamién has traito buena cosa. Buena cosa, de marmitas. En el bot, que se feba. Sí, sí, sí. Como un botico, pero lo que toca ye que no llevaba pez, t'acuerdas? Claro, claro, claro. Nos feba uns millazos, qui sabe los buens, qué buens yeran. Y pues feba micolas tamién pa almorzar. Micolas, sí. Micolas, y qué buenas yeran, qué buenas, sí. Apanyatas con el caldo con tocín y tot aquello, yera, aquello sí que yera comida natural. Aquello sí, no la d'ahora, la ponzonya que nos fan comer ahora. De la conserva. Sí, del adobo. Del adobo. Del adobo. Ah, sí. Del latón, que matanos el latón. Matábanos un crabón. Un crabón, sí. Una uella vieja. Una uella vieja. Feban allí, pues feban longaniza, churizos, tot aquello dimpués. Sí. El meteban en adobo. Sí. E febamos paté tamién. Sí, paté con el hígado, con el figado de... El tapábamos con la tela del... Con la tela del latón. Del latón. Del latón, sí. El enrollaban bien, yera un paté, anda que no yera güen. E cuántas veces en vienos al anyo? Pocas. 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 E cuan picábamos sebo con tocín pa apanyar las sopas de maitins. Se picaba el sebo, se picaba allí la ensundia del latón, perejil e ajo, en una bacieta que i heba, con una falca de las de partir lenya. Sí, sí. Se feba allí, después se feba bolas. Se le deciba el companache tamién. Companache, bueno. Companache, sí. El sebo picato, sí. Qui sabe lo buen que yera. Se feba sopas de pan de centeno, qui sabe lo buenas que yeran, t'acuerdas? Que yeran bien buenas. Que en a villa pan de centeno no en fenos. No. An que més en feban yeran en Chisagüés. En Chisagüés, sí. Que allí teneban... En Chisagüés culliban centeno, qui sabe-lo. Sí. E a veces no ne baixaban de Casa Ferrer, que yera d'allí el pan mío, tenenos, oh, ya lo creo. E nos baixaban un pan pa fer sopas de centeno, apanyatas con aquer companache. Con aquer sebo, con aquer sebo picato. Aquer sebo picato, companache. E yeran buenas. Encara ahora me'n comerí un buen plato, d'aqueras torteretas que comebamos, que yera tan buen, de tierra. En la mortera que comeba el defunto mi padre. En la mortera, que yera feta de... Pues de madera de una borruca de pin. Eso. Él las feba. Sí. Sí, e las cucharas, los tenedores también, todo de madera de buixo. De madera de buixo, sí. Claro. La mortera yera de berrucas, a lo mejor d'una berruca de un pin. Ah, sí. Que unas berrucas así que se feba, sí, sí, dempués las treballaba e feba unas morteras, qui sabe los majas. Allí las sopas, qui sabe los buenas que yeran. Oh. E después, pues, de la sangre, febamos morcillas. Sí, e tortetas. Bien buenas, e tortetas. Sí, oh, qué buen yera aquello. Oi, sí. Aquello te'n regalabas, eh. E feban unas fritadas, sabes? Con la sangre tamién feban una fritada, la feban bullir, al degollar la res no se bateba la sangre, se quedaba de camín cuajata en un cuajo. E dimpués la feban a tajadas ansinas, a tajadas. Las febamos. E la feban freír con cebolla. Sí. E torteta, t'acuerdas? T'acuerdas. Na caserola. Ai, qué buen. Aquello yera. E qué buen. Te'n chupabas es dedos, eh? Oh, que yera buen, sí. Oh, sí. Aquello sí que yera buen. E sano. E d'alimento. E sano, e todo yera d'alimento, e todo yera natural. Sí, ahora, esta ponzonya que nos fan comer. Que no valemos pa cosa. El queso que febe, t'acuerdas? Oi, el queso, la manteca. De las uellas, de las crabas. Queso. Feban un queso. E qué buen. M'acuerdo que yo, m'acuerdo que yo yere chicota, e me llevaban, mamá, que iba ta Orinyás, me llevaba ta casa el Coixo. Entonces ella me feba una miquerrina de queso como cuajato, solo cuajato. El callato, que le decimos. El callato, el callato. El callato. E qué buen. Tamién en casa del Coixo, pues, me daban otras cosas. E yo contenta, ai, qué bien estaba allí. El meteban así como una bolseta en un trapo, ligaban. E después en una taceta, sí, con un poco de agua. El escurriban, el escurriban. Escurrirlo bien escurrito. E después le echábamos a la leche. Le echaban la leche, sí, pues, si yera recién muyita, mejor. La leche. Pa escurrir el, la feban calentar una miqueta pa cuajar-la. La feban calentar. Miquetas. E m'acuerdo que a veces, cuan tardaba en cuajar-se, m'acuerdo que i meteban una ixordica. Sí, una ixordica. En cruz, en el calder del queso. Sí. E dempués febez tamién, t'acuerdas? El que saliba se le deciba porán. Ai, qué buen yera. Cuan saliba aquello yera porán. Qué buen yera. Pero después, aquel porán, le chitaban un poco let, el febez bullir. Chitábamos leche, sí. Ai, qué buen yera. Qué buen. El pillabas fresco allí en la fuent. Cuan, cuan papá baixaba de las uellas, sí, de alto de, sí, ¿cómo se llama? De la Ribereta Cisco, sí, que soltaba las uellas de allí, del Cargadué. Sí, baixaba e pillaba un trago de ixo, de sier, oh, oi, de sier, oi, qué buen, pero frío, frío, e no caleba como ahora neveras. Neveras. Pa qué mejor nevera que al costato o dentro del agua, el cacharro. Yera una fuent, que saliba un agua fresca, que... Sí, fresca. Allí yera el calder del sier, llegabas allí, te fotebas un trago de sier, que aquello, oh, aquello te tornaba. Sí, resucitaba. Sí, yeran altras cosas. Era cosa buena. Pero aquel recau de tres mezclas que feban, t'acuerdas? Ai, qué buen. Que meteba mamá las judías de mañanas, la carne de craba, pues, el que i heba, no i heba otra cosa, pues el que i heba. El que i heba. Una miqueta de un garronet, un trozo de garronet de, sí, de latón, pues lo que i heba, las judías, e después, pues, trunfas, judías e cols, ya le deciban recau de tres mezclas. Sí, e después, pues, cortábamos, íbamos ta'l huerto y cortábamos la verdura, las cols. Las cols. Cortábamos las cols bien finetas. Cols de repelar yeran, qué buenas yeran. Cols de repelar, qué buenas. Yeran buenas, buenas. Que ahora no'n femos, recau de tres mezclas. Acaso, pues, el día que el femos pareix una fiesta. El día que el femos, como que alavez nos gustaba tanto, en comébamos toz es días, e qué bueno tenébamos. Pues ya aquello nos salvó también. Es que guardaba la fambre aquel recau. Guardaba mucho la fambre. E las micolas. Sí. Bua, i heba tanto. El farinato. Ah, ahora. El farinato. T'acuerdas que mamá se levantaba a las 5 del maitín? Ya lo creo. Ya se levantaba, al que veniba l'alba. Sí, sí. Pa fer el almuerzo. Meter un calder, que yéranos ocho u nueve en casa. Sí, sí. Yéramos un rabanyo. Ya meteba a bullir una olla trunfas. Ah, sí. E dimpués que eran cuetas, con un pisón que teneba, las chafaba bien na olla, sí, e i meteba let. La olla yera de fierro colado. De fierro. Fierro colado. E i meteba let. E dimpués i chitaba unas zarpatas de farina también. Echaba unas, oh, te fotebas dos u tres morteras d'aquello que dimpués pa rato s'acercaba la fambre. La fambre, no. Ya puez contar que aquello... Como que no i heba pan, estábamos, pan, no i heba pan. Recién acabata la guerra dichosa. E pan, tot ixo, e pan pues negro d'aquer que yera, el pillabas, le fotebas el cuchillo pa estrociar-lo, se te feba tot un micaller aquello. Bo, a mí me jodió a yo l'estomago pa tota la vida. Sí. E a toz. Allí. E a toz. L'esmicabas, no caleba, no, que al cortar-lo s'esmicaba. Sí. Sí. N'hemos pasato, pero torno a decir como antes he dito, aquí semos. Hasta cuán? Como yéramos fuertes, que alavez no tenébanos ni dolor d'estomago, bueno, ni cosa, pues hemos resistito hasta ahora. E ahora tot son medicinas. Toz, toz, pero que toz. E merecinas no n'hi heba. Merecinas no hi heba, no contez que hi heba merecinas. Bueno, pa qué vamos a contar las que fenos en casa? Aquers remedios que se feban en casa. Ah, los remedios de casa. Boh. Yera ungüents. No contez que decimos una cosa per altra, no? No, no, no. Que no tos lo tornez a vier es chovens esto. Que aquí ya hay árbols que fan tila, telleras. Sí. Que vamos allí a coger, porque ahora vas a la farmacia y son carísimas, son carísimas. El boticario, que le deciban. Boticario, el boticario. Sí. Ya hai muto que contar, sí. Sí. E dimpués de la guerra que no tenenos bistiar, que se nos lo llevoren. Sí. Cuan la guerra, se nos lo llevoren ta Francia, que esto yera zona republicana o zona roja, que le deciban. E nos llevoren ta Francia, que ya l'he dito antes, pero nos deixoren sin cosa, sin cosa, el bistiar se nos llevoren, cuan tornemos pasemos fambre, e no me quiero ni acordar. Pero t'acuerdas que Pepe fue ta la feria de... De Benasque. De Benasque a buscar una vaca? Sí. Yera vieja, pero lechera. Letera, letera a montón. Pasaba Marieta de, María de, cómo se dice? De Martinet, deciba: "Si no el veigo, no el creigo". Un bidón de 8 litros, pero plen raso. Era también iba... Cuánta fambre nos sacó aquera let, aquera vaca. Yera vieja, e trayó una, sí, una vetiecha bien maja. Una vetiecha preciosa. Pero de poco nos sirvió, dimpués se jodió en a borda y se murió de sobreparto, la vaca. Pero bueno. Pero nos quedó l'anolla, la vetiecha. La vetiecha que teniba aquel anyo, pero la del anyo d'antes se murió. Bueno, ya, pues, qué vas a hacer? Tanta fambre como nos heba sacato aquera vaca. Ui, mama mía. En fin, el pasemos, el pasemos mal, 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 pero... Mal, pero en saliemos, en saliemos. Claro que en saliemos. En saliemos. Aquí somos. Ayer leyebe un libro que en el anyo 56 estió aquí este Badía Margarit, no sé si habéis oído hablar de él, un libro que cuenta la vida de aquí, el tiengo ya ve anyos, que estes anyos venió de la Universidad de Zaragoza un profesor que venió con una moceta que yera aprendendo en Grenoble. De Francia, Francia. Que venió, estió con yo, oh, cualque día hi estió, que fayó fer una tesina pa la pronunciación del habla del Valle de Bielsa. E me regaló un libro, una fotocopia d'ixe libro que ya, sí, ayer el leyebe, no me canso de lier-lo, el que allí cuenta. De Badía Margarit, Antonio Badía Margarit, l'habrez sentito nombrar. Yo no sé. Sí, allí cuenta muchas cosas, muchas cosas de las que hi heba, que alavez encara hi heba viellos en a villa, sabes? Hi heba viellos, pues, en el anyo 56, que el charraban el belsetán tal cual encara. Sí. E yeran... Que se feban bien, bien viellos. Sí, se feban viellos, sí. El pai nuestro murió de 90 anyos, la mai de 86, casi es 87. E fartos de treballar. Sí. Ya lo creo. Papá se'n iba ta la tierra baixa. Ta la tierra plana, sí. Ta la tierra plana. Con las uellas. E meteba un faixo de tochos, cargaba el burro, e hala, ta la tierra baja, ta la tierra plana. Se llevaban un feixo de tochos, sí. Sí. No cuentes que llevaban una vida, es pobres, en aquers montes redondos. Aquers galampeus. Que las uellas mal y es pior. Ya, sí. Comer pan e sopas. El vin no'l vieban. Ah, claro. Bueno. E si se moriba bella uella, e se moriban. Bella miqueta de tabaco, cosa. Que matar-ne no, matar-ne no, las buenas las vendeban, e las malas se las comeban, las que se moriban. Qué tos pareix? Sí. Mala vida, mala, mala. E per ixas cabanyeras parindo las uellas, baixando d'agüerro que marchaban pa allá, pa... E mamá se quedaba en casa sola con tantos fillos, e teneba que ir a labrar. T'acuerdas? Que pillaba las vacas, iba a labrar ta Orinyás. Sí, se chunyiba el par e labraba. Se chunyiba, era. Labraba era, sí, sí, sembrar-te tot. Ya lo creo, sí. Yeran es tiempos ansinas. Sí. Ansinas. El fogarilet con la lenya que trayeban al cuello. Con las asclas, las asclas. Asclas, unas asclas grans que duraban una semana. Se feban es tizons. Pero d'invierno se estaba calient, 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 calient. También fumo feba, mira cómo ye, fumo, mira cómo ye fumosa. Uf, uf. Y está incrustau de fumo. Yeran dica allá, pasaban las asclas. Pasaban més t'allá, més t'allá. Sí, las asclas se feban, el pin yera redondo, no? Y alavez con falcas se Partiban per lo medio. Partiba, se feba cuatro asclas. En lo largo. Dimpués se meteban aquí en el caminal, aquí se feba el fuego, aquí feban la, feban la comida. Se meteban es cazuelos de tierra, y se feba la comida en os cazuelos de tierra, que ye bien millor la comida, ¿eh? Aquí en el cremallo pinchaban la olla pa fer el recau. Pinchaban la olla. Carne, si quereban més alto, més baixo. Sí. Més alto, més baixo. Si i heba poco fuego, lo baixaban més ta baixo, pa que la olla fues més cerca al fuego. Es un gancho, ese gancho, ese no yera d'antes. No. Si i heba muto fuego, pues se levantaban y llegaba la flama ta alto. Sí, sí, sí. E se feba os mondongos, tot, tot, tot. Sí, aquí se pinchaba la caldera, en la morcilla. Tot el pueblo, yo también había subido, no somos familia, tot el pueblo alrededor, tot, comíbamos en unos platos de tierra, unas Las torteras, torteretas de tierra. Las torteras. Qué buen. Qué buen yera así. Qué buen. Feban El fer la matacía se comeban la mitat. Oh, la mitat, oh, la mitat se comeba. El día de matar el latón, pues ya una fiesta de maitins, comer, beber, bueno, se mataba el latón. Mataban una uella y al día siguiente toz, ya se comeba la uella. Cuan mataban el latón, abaixo os hombres en o corral, yo i estié en a matacía, pues resulta que las mullers, la chulla la lavadera, que ye lo que en castellano se diz las páncreas, la chulla la lavadera yera pa las que van a lavar el menudo, así diz la lavadera, la chulla la lavadera. Pa las mullers que lavan el menudo en o río. Iban un poco de punta es hombres, es matadors, con las mullers, a ver quí se comeba la chulla de la lavadera. Es hombres només feban que abrir el latón, abrir-lo así, dimpués de que ya se va pelato e ixo, se meteba tripa arriba allí, ya s'abriba, ya se vei la chulla de la lavadera, se vei, las páncreas se veyen que son chuntas a la tripa, ya sabez. Pues sacaban la chulla la lavadera, la puyaban ta aquí, ta la brasa, es hombres, pa fer-la pasar, pasar-la per la parrilla, que s'asás una miqueta, e pa echar un trago. El que la puyaban a parrilla estaba aquí, perque si no las mullers le'n robaban. Se teneban unas disputas, un pecadillo, que la chulla la lavadera yera de las lavaderas, de las que iban a lavar el menudo. Tot yera per llevar la broma. Bueno, sí, la broma, pero se la comeban, pero se la comeban, sí. Se la comeban es matadors. El caso ye que se la comeban. Sí, pero i heba unas disputas con aquello que pa qué. Un anyo m'acuerdo con l'abuelo Garrot, que yera el que mataba el latón abaixo, l'anyo d'antes hemos estado al servicio, digo, pues sí yera. Oi, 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 qué disputa aquí con la chulla la lavadera. Bueno, yera una tradición, una cosa. La baixaban cuan yera cueta ta baixo, os matadors se comeban la chulla la lavadera, e un trago, e alante. E dimpués ya la comida, una comida, se n'iban es hombres a arreglar el bistiar ta las bordas, a dar-les de comer a las vacas, e ixo. E dimpués ya la comida, allá en a sala, e comida, e comida, e beber, e hasta medianuet de fiesta. Al día siguient el mondongo. Mondongo. Pues torteta, morcilla, tot ixo, bueno, sabez el que ye mondongo. Pues a la vez, a comer mondongo toz ta casa Ferrer. Cuan se coceban las tortetas, qué buenas, toz. ¡Hala! Con un tocho las pillaban y cada un comeba. Como son redondas, se ficaba el tocho e se sacaban tortetas. Que a muchos les gustaba las tortetas recién sacatas del calder, calients. E dimpués, yera costumbre también. Pues buen trago de vin en el porrón. E dimpués también yera costumbre, van feto el mondongo, van feto tot, e dimpués yera el presente que se llevaba ta cada casa. Un plato con morcilla, torteta, una miqueta lomo, una miqueta de tot. Una miqueta de tot. Ta cada casa. El día que mataban en otra casa, pues yera igual. Pues igual, igual. El presente que le deciban. Presente. Y yera una fiesta gran la matacía el latón. Yera una fiesta gran. Gran, gran, ya te digo que sí. Estaban medio invierno, yeran de fiesta, sí. Perque un día yeran esta casa, l'altra, l'altra, l'altra. I heba siete casas a la vez en Chisagüés. Dimpués salaban en las bacías es jamons. Encara ye la bacía baixo en o corral, ¿l'has vista? Es jamons. Sí, es pernils, es salaban, e dimpués, pues, es sacaban, es meteban aquí, es untaban bien con pimienta, pimentón d'ixe royo. Pimentón rojo, royo. Aquí ya puez contar que se curaban bien, se quedaban bien, bien, bien. Bueno, afumatos. Allí no saliban las queras que le deciban. No sé si sabes qué son las queras, son como es cucos, blanquets, largos. No, no, como pasasen per aquí, per el fumo de la cocina, no saliban, no. No, así nada, después feban el adobo, que ya lo hemos dito antes en Parzán. Pues ixo, e a comer cada día una miqueta. El día que se freyiba el adobo, pues todo el pueblo había. ¿Has visto alto que ya hay un espantabrujas que le dicen al pilón ixe que ya hay? Y yo sé del espantabrujas. Pero por aprovechar, si ahora que estamos aquí, algún cuento de brujas que tos sepaz o algo. Ixo yo no sé, nene, no sé. ¿Aquí se decía lo de baixar es gallegos o no? No. ¿Que baixar es gallegos? No, no, pero aquí no. Bueno, pues charraz un poco de lo que queraz por aquí, del fumo, de lo del espantabrujas, de lo que... ¿T'acuerdas cuando...? Mira, encara i son de cuan pinchaban aquí las longanizas, es papers, es papers de periódico. Es pernils que pinchaban aquí, como he dito antes, que se afumaban bien afumatos, e dimpués así no entraban las queras, ¿no? No, no, no. No se criaba queras. Oh, sí. Qué maderos, sí. Estes maderos, tan bien incrustados de fumo, de fumo, de fumo. Con el fumo que tiene, el mugre que tienen de... Y aquí hay ganchos que pinchaban cestas o... En las parrillas que feban aquí, las parrillas. Asar la longaniza, la costilla, bueno. Las cestas las pinchaban en la sala. En la sala. Sí, e astí meteban la vasilla, aquí dezaga. Astí la vasilla, allá dos baldes de agua que iban... Pozalar, que yo iba al pozalar. Que iban las mullers a buscar-la con un capezal. Alavez no i heba agua en este lugar. Iban a buscar-la t'allá, ta'l barranco. Ta'l barranco, se feban un capezal de palla. Sí. Se meteban así en a capeza y con el balde trayeban el agua. El capezal de palla se coseban una esterza. Una esterza, sí, sí, pa que no fallara, sí, pa que no se trencase. E dimpués meteban una aldoza así de cobre, sí, bien limpia, reluciente, sí, sí. E con aquera aldoza... La cueza, la cueza. Sacaban el agua pa beber, pa fer la comida. E beber con la cueza feban tamién. Sí, también, también, sí. Con la cueza bebeban, sí. E feban un capezal tamién pa la caldera de fer el mondongo, de cobre, sí. Oh, ya lo creo. Que no ye plana, que ye un poco ovalau el cul de la caldera. Sí, sí. De la caldera. Feban un capezal de palla. De palla. Sí, feban de palla, sí, y con adornos y todo. Sí, sí. El meteban así, y luego aposaban encima la caldera, perque, como digo, no yera recto, que yera ovalau el cul de la caldera. Esto encara debe estar pa que meteban la caldera. No, la caldera la meteban allá abajo. Ya, sí, con el capezal, sí. Aquí yo en esta casa he visto, pero ya en tiempos míos, la radio i meteban San Mariet. Ixo ya fue dimpués, y dimpués. Dimpués, dimpués, pero mucho dimpués. E aquí i hai un esto que le dicen el fallar, que en este lugar, el fallar, sí, no i heba luz. Oh, i venió la luz ya habe anyos, pero no contez que guaires. No, no, no. Eh? Un fallar. Y aquí meteban, este debeba estar el del fallar. Un fallar, sabez el que ye? Allí meteban las tiedas, e se alumbraban con... Un fallar de tiedas, un montón, un montón de tiedas encenditas pa fer luz, pa fer luz, que no se vieba gota. Se alumbraban con... La luz no i heba. No i heba luz electrica, no. No, bueno, que habe, pues sí que habe anyos, pero no guaires, que metioren la luz d'este lugar. Y dimpués ya metioren el agua tamién, ya fueron prosperando una miqueta. Sí. A poquet a poquet, pues agora sí, agora ya están bien, bien, claro, i hai de tot, que tienen televisión, tienen luz, tienen agua en as casas, tienen carretera, que antes no'n teniban. Tienen auto, que van a buscar-se el comestible. Cuan se moriban... Ta la Villa, ta L'Aínsa, ta Barbastro, ta'l Sabeco, t'an que quieren. Perque perras no faltan. Cuan se moriba un... Perras no faltan. Aquí tenemos que... Ganan. Bueno, bueno, bueno. Aquí, cuan se mataba un crabón, una uella, el que fuese, una res, el del latón no, pero el del bestiar menuto que se le deciba a uellas y crabas y eso, y se deciba el bestiar menuto. Pues aquí a la punta del pecho tienen aquí esto que se le dice el alma. Alavez, ya yera una costumbre, una tradición sola, se teniba la manta allí con el cuchillo a cortar-lo e, zas, chitar-lo astí. Mira-los, astí son pegatos a la tabla. Oh, no son toz, no? No, no i son toz, no, pero sí que n'i ha, es que i habría si toz i hesen estato. Toz de... Toz de tota la vida. Pero ixo qué quereba decir? Yo no sé si farían, a lo mejor, per saber las que heban muerto, o yera una tradición de fer-lo ansinas. No, era una tradición, Jesús. A lo mejor con ixo en tiempo se pensaban que adornaban. No, yera una tradición. Tampoco lo sé, pero yo l'he feto tamién. Sí. Yo l'he feto siempre, cuan matabe una res en casa. Además que tienes buena mano. Si pillabas así e, zas, se pega ya, ixo ye como pegamento. Se te pega así. Aquí meteban el caballet pa matar la res, fues craba, fues uella, fues... perque siempre se mataba, pues... Y aquí el gancho pa... Pa pinchar-lo, pa sacar-le la tripa. Pa sacar-le el pellejo, la piel. La mitat de la piel ya le la sacas en o caballet. Sí. Pero dempués la pinchas, la baixas e astí le sacas la tripa. Dempués, pinchato, sabes? Sí, pa que se sequen pinchatos. Y aquí ya te, bueno, te lo han dito antes. Estas son las arcas de, las arcas del trigo, del grano. En esta casa cultivan mucho centeno. Mira, aquí, aquí tiene el caballet. Centeno. Ixo yeran es ganchos pa trayer con el burro la lenya. Se le meteba así, e astí se meteban las asclas, es tizons, las berras. Mira, esta chimenera ye de las d'antes, de las d'antes, de las tipicas que i heba antes, que ya no n'i hai, ya no'n queda per este país mes que esta e talmente otra en Espierba. E alto, es fratos ixes, siempre an sale el fumo. E ixa visera que fa alto, que luego ya hai un tusco alto de punta, ixe ye l'espantabrujas. De leyendas de brujas aquí no n'i hai. No'n tenemos. Ya veis el tellau, de losa d'aquí, de una losera que i hai aquí a man d'allá el lugar.